Laulao jang ulining vlog basak le mas phaibu na. Kala ulining video la phalangna, bo tham phalangna. Ode ani YouTube anai du thala YouTube ni bumu la Jaram Disa, bo khe kisa subscribe khlai le ha. Ode Facebook anai thala follow khlai le, ulining kisa daobai langna boba laulao jang. Nisi khrip bo nai lai, lugurao. Jamsi kisa daobai langna boba. Ode jini nolai ni bo, sgang la, ejana ha. Bede, sgang la jini ni bo dongba, sabo dini ulen phaiphinba. Juda phaikha, si ode koli ni bo. Beda joba. Malain jaga la bongphang gaja, kaiba una naji gol, buai bongphang, ode bongphang. Sgang la baosin dongba, thikhabo duha ulining. Dini ni sing ulining gathai si japhinba. Laulao jang, bada ibla, bada ibu jab kaibin bungla jobon sorong phongsa, yar bale sorong ro nai du thikhade. Kisa like, comment bo ri ha. Ode jam sinai phalang nang, kisa skip bo da khlai. Ode, ani YouTube channel ni bumu la, alang alang system la de Jaram Disa. Nolai ni bumu khe de aba, nolai bumu la Jaram Disa, ode, nolai ni bumu Jaram Disa ni, nisi khe bo, nai da, kisa subscribe khlai da na, jang bo asa jala du. Thikhala ulining ibla daba spet jaba, era stay din yauna dini sobai phinba, ibla daba spet jaga. Sobai phinba bo. Lugurao. Ulen lugurao dong, ba ruku lugurao nuru maksa daobai lang bo du. Ani yauna bron nai phinna. Jaksho kani, kani ni. Nini khake mahi, Xiaomi ni hapsao ha, sedom siwa, kaja sisi. Lugurao ang goron man phaibamu, goron phaiyakha, thamphin lama khauli bani. Dulining, thamphin lama room ha. Goron lai phinang, yang nada room ha suiban ya. Duha tip pede room ha thamphin lai du. Ejang le lugurao dong. Ejang le duha tip lang, skan tharo jai dong. Duha tip le 5:56 aha. Time, sain juru ya koi jang de. Goron nuruma, ega goron nang bawi. Ega goron nang maya kha. Kusik sa kusang bai jabai bilang. Ede duha tip de, na jaha na sari jaha? To bisle soi bai thoya hada. Soi ejang la. Sain bram modong adu khna jang.